Alhou shikimthe ani, eno inakhe petha pesü viewers kümtsü lo pfülani. Atsala hipau ghenguno ningu Alhou tsa lakhi küpütsa ke akimiji lakhi sügani. Tiye Alhou no otsüvekeu küka noye ithi anima. Your spiritual authority in Christ. Ampeu Jisü Kristo no okha lukeu lono Alhou no akika khipaqo otsüvekeno. Noye Alhou lono akika khipaqo oshivekeu noye tipau ithi ankema? Hipau küpütsa nisheni. Ningu video kini chuleküvai. Aki kini kishi shima sakina. Eno itaki Alhou tsa la Kristo gholono nye akika kumto eno imo khaye keu keno. Tipau video kini aki zupve keu shekichilo. Ningu video hipau Alhou tsa aki kimelo chulunge ono sügani. Ika khoto ye nono punu kitheve kemi shiaghi ye. Noye Alhou no otsüvekeu akika khipaqo ankeno. Noye ithi animo kea. Nono ti ithi aghi ye. Teno ye akipulu küxü lo apasü ashekichi ithi akeu timi ke. Ikemu nono punu kitheve kemi shiaghi no Ampeu Jisü Kristo pesü okha lu shikelo Alhou no akika khipaqo pesü otsükeno. Eno otsüvekeno. Nono mtha ake thakhleye. Noye akipulu küxü lo thumlakeu. Kristo mlakhi shi anke pio pilo ithi pension. Teuno Alhou tsa khoto shi atsala hipau lo ningu küpütsa shiakeu ye. Nono punu kitheve kemtsa. Eno punu kitheve kelo. Alhou no akika pesü otsüveke. Ike ningu no akika khipaqo pesü sükeno ningu kono Alhou tsa no ithumnani. Ike noye tipau ithi ankemo kea. Noye ithi chenkemo kea. Nono ithi aye, noye Alhou ghenguno ala shivnani. Ikemu nono ti mtha ye. Noye aghungu lo shikeu lo kila, noye Alhou je kipi pu küxü Kristo mishimlake. Teuno khoto ye akimiji tipau lo jupuzü, Alhou no okha lukeu lono akika khipaqo pesü otsüvekeno. Eno noye thala inkemo keno. Eno noye tipau pe thala chenkemo keno. Opelo tipau ithulu penike, ithi penike ghono, akimiji khoto shi tipau ghono, ningu hipau küpütsa lo nisheni. Akütsümi lakhi, pastor lakhi paje A.W. Tozer epikeu no shipike. Saitan wu aghü nanu gholo akijiu ye. Timi no Alhou tsa mtha no akeu no Saitan wu aghü nanu gholo akijiu pele. Satan's greatest weapon is man's ignorance of God's word. Alhou tsa mtha ke thakhleye. Alhou tsa la nina mbomji cha ke thakhleye. Alhou no khipaqo pesü ni tsükeno, ni tipaqo claim thaleni. Eno ino mtha no akeu ye, tighaviu aghü nanu gholo akijiu. Eno ino mtha no akeu vechono pana ishou ado kivi lanenke. Teuno ningu Alhou tsa ithi ankemo ke. Alhou tsa la keu noye tipau ochipiu khipaqo, o kai khipaqo ngena noye ithi ankemo kena. Tipau küpütsa lunge. Hi a Hosea. Hosea 4 ado 6 be. I timiqo pahakhavai. Kuangu panongu no Alhou tsa mtha keu no. My people are perished because of the knowledge of God. Teono Alhou tsa mthake le ye Satan no ado kivi lo ajinke. Timlaki, hibo example pinchen. Timlaki paye America la izu cheben. Kila pane izu chekila paye ashkala no chenge, ship no chenge. Paye pana pisa kiu agena kamtse hepsile bu. America lo unje ono ticket khireke. Ebo paye ashkale kuva. Ebo pana arza lo unje ono. Pana arza ono achukupu. Kamtse paulo khepecheke. Ike pana ashkale kukela no. America tomo kela alat khala no. Pana peche kyu kamtsa chikhabe. Ikele ye ashkala kamtsa su chekem na. Pana ye inakha avelau puchu breakfast, lunch and a dinner. Ashka restaurant lo puchu ake. Ikem timikhu. Ticket khire pu isu chengem. Pana peche kyu tipo chukave kena. Alam tala na pa chukava. Paye chuke pu kava. Kele ye ashkala kamtsa se kem na pa le ben. Tim gamtsuna. Restaurant lo hotel lagi pu lunch, dinner and a breakfast changemu oju thula mo ke no ye kushile kya. Nikele ye tim tibo no chuna nye pisa kiu angena. Abjabu ina khepe che kyu chu khabe bu nye te chuke bu kava ke. Ikele ye, ashkale che kyu papcha kyu nish panlepe. O ticket ne phishgamuka. O ticket le kyu hebe pa ingene phishlo che le kyu. Ticket tibolo breakfast, lunch and a dinner chingi kam chitlen. Ikim pana arvalo cheni, ticket khebe cheni, lunch, breakfast, dinner chibut leni. Ikem pana ticket tibo la kyu phi mo kyu vechono. Paye amsla uno paye thiven chake. Hilai akiki ena tibo la kimi lo kyu ye. Hilai shibane, what you do not know can destroy you. No kyu mthai kena. Mthakyu no o pithive nani ke. Teono Alhou tsala. Timlaki Kristo pesü au shive kemtsa. Alhou no kha pulugho no agka tsila ke. Chibiu tsila ke. Eke no no tibo. Kucha ye slai ke ba ni no tibo mthana ba ye. Nono mthakeu no o pithive nani ke. Teono, ninguno, story ba vecho no tipo kimi kulane. Timi tamu no Christian meshiva. Kim Bible pimo. Bible la kyu angina blotsmo. Alhou no, o khalu kyu lo no, akka, en o chipu kyu chikena. Tipo mthakile ya, Satan no o pave nani ke. Nom thaki vechono. Teono Pastor A. W. Tozer na kete. Satan no agna no la akijiu ye. Timi no Bible mthakeu, Alhou tsa mthakeu no, Satan no, pa no, tipau vecheo no timi lo ado kivi lo achena. Tighenguno Bible lo keu angino. Bible lo keu ichipiu angino. Aka keu ichiba angino. Nye Bible vecheo no puthu waye. Tiye ichipiu, tiye kikaki uno, ina akika tipau peitha. Ene ene tipau ichive kemtsa, Satan ye ilo ado kivi lumlake. Ado kivi lumlake. Tighenguno Alhou tsa lo keu angino ninguno ashe kichi shi use kenya. Ninguno spiritual authority. Ne, aghungu khila akika Alhou no keu pesü isikea. Nono kuo tsa lo Kristo pesü o shinikeu gha thava keno. Tipau dolono. Ne, tipau dolono. Alhou no aghungu kimtheu chüle pu. Oche kapesü kungu lo yesüle pu. Aghungu kimtheu lo akeu tipau ye. Alhou kümjü gha uno tsüla. Oche kungu lo yesüla. Noye aghungu lo baptize la. Noye aghungu kimtheu no, noye Alhou shiva ekeu amchipi shiva. Noye lhokta ghenguno okhine khire tsa. Cho, chapter pu Alhou no benefit. Nono Kristo pesü o shilve keu vecheo no Alhou no tipaqo kümtsü chulake. Ike, ninguno spiritual authority, tipau aghungu khila ochipi keu angino, tipau ithipeni she. Ninguno Paul no Ephesus lo akipulimi ghenguno, Paul u Ephesus lo keu pa no akighini kini shipe vange. Ike akighini atughu ye. Ephesian akida lakhi, ajulhou chire pu lono, mku kutomo, eno mku kini mku kutomo, pa no akighini shikeu ithulu nani, ninguno akhoto shi juni shi akeu ye. Ephesian lakhi, ajulhou chire toku eno mku lono ithulu nani. Ningu kipulimi lolo, momu ningu kipulimi lo, pa kika no shishe ki khakümla kipu shi akeu ithipeni ke. Ningu lo tipau kika akeu huye, pa no khipau kika kumto peitha no, akithi lono Kristo xüpüthu keno tipau ke. Eno kungu khala Paul ajeu Kristo pesü kika ke. Hile akhoto ithini keu ye. The same power that God raised Jesus Christ from the dead is in you. Alhou kika khipau lono, eno khipau no, akumo lono Jisü Kristo atsala küthü kano xüpüthu keno, akika tipau, same power. Tipau ina nono pulu kemtsa, akika tipau kapesü, akipulimi tsülake, resurrection power. Xüthivekeu, ghungu xüthivekeu kika tipau kapesü, nono Kristo receive, ikhilu ketsala no, o tsülake. Ye, timi kutomo no, eno timi akichino, punu kitete tsalani ye apuchopu ichichema. Ikemu, asheshi, ambelaki shi kini shighi. Bible lo keu angino, tipaqo kümtsü pusu wo keu no kila, vethalu vechekete. Ye, ina kuo tsa lono Kristo ikhilu da keno. Pa no, atsala tipau lono. Jisü Kristo akumo lono xüpüthu vekeu kika tipau kapesü resurrection power tipau o tsüla itsülake. Tighenguno ningu xalu keu lhou ye. Ne, ina pagha keu lono ningu xalu pe pamo ke. Ikemu aka tipau kije kapesü, pa pulüve kemi lo chilake. Ike aka tipau chikiyo kushi nge kuno chikino. Kushi penye chikino. Ike aka ye vejo chilakino. Ninguno tilaki shikin shi ithulu nani. Ninguno aki ni ithulu nkyu ye. Rome ye sitache. Ajo chikakle shi ithulu nani. Akithi lono Jisü khipthive keu ghungu. Ghungu no nongu lolo acheni aye. Khou no akithi lono Kristo khipthive keu no, pa ghungu nongu lolo achepe keu vecho no, nongu no thive nikau phimpilo ki. Akhipuch nange. So, ini hinkyu pa ngini boya, nye ikikimsü ne damo ke, ive thakulo ne damo ke, iki Bible la kyu ani la, Ephesian la ki le pa kyu, Roma ke do ta church khak le pa kyu, niya, piveke toi, Alhou no ni khalu kyu ye, pa ye kamsa ne ni khale. Eno tiye aghue. Eno tiye akipuluvecheo no kilu keu no ke. Ike akipuluvecheo no kilu kela. Alono khei khei ki levels keu ye. Jisü Kristo khipthive keu ghungu same power. Resurrection power tipau no, tina ni kharu kibiche. Ike tipau tsüda pa kyu kapatsu. Pe ithano, pa tradition ke. Tolo ni no tipau itinchen. Hibo, Alhou no ni kharu kyu lo, clear cut, muchomi she itin kyu ye. Akau lo Old Covenant pen. Old Testament mo Old Covenant ye. Tinqo ye keu vecho no akhne kikri tulu chekea. Tighashiji, ne, tighashiji vecho no akhne kishbe kre chekea. Ikemu akhne tipau ye alo kupu ghi ghenguno ikemu suluve keu ye shi tsumla ke. Ikemu Calvary cross tomo ketola ghenguno akhne tipau ye ambe atsüsü. Tighashiji, aneji, beriji tipau no Calvary kutolo lhokhiji no, tighashiji no kishbe huve. Ikemu ne, ikemu New Testament pesü New Covenant pen. Ike covenant asho kha kitheu lo ye. Ampeu Jisü Kristo no Calvary cross lono. Pano Alhou nu beri dishipzü. Pano ayeghi lemi ghenguno, ghutla kino Alhou kubuju ghenguno, ne, eternal sacrifice penge. From eternal redemption. Alhou kubuju ghenguno, pano Alhou nu beri dishipzü, pa ji pesü, Alhou kubuju ghenguno, pano agha shive tsake. Teuno akau lo ye Alhou kubuju ghenguno khe kive tsumla. Ikemu kishbe pache. Ikemu akitheu lo ye. Akhne ye Jisü Kristo jino. Alhou kubuju ghenguno. Wovekeu, itehi eno ighinikeu kümtsü ghenguno pano agha shive ake. Akhne peve tsü ake. Ninguno leshe akhane küthü lo. Pano ni kishü kümtsü shi peve. Pano ni khne kümtsü peve tsü. To. Kümtsü pike tono, wovekeu shipe amoe. Alhou kubuju khne. Wovekeu, itehi eno khne, ighinikeu kümtsü ghenguno. Atughu John lakhi, aro tsüni. Pano Jisü jino. Ni khne kümtsü khukim tara tsa. Teuno akhne ye te pichi mo vake. Kümtsü pe khumo vake. Ikemu Alhou kubuju ghenguno. Utla kino, Jisü Kristo no, Ibri toku, ajo chighi kini lo ake toi, kutla kino, Alhou kubuju ghenguno, khishilelu va, akhe khevetsa, akhe pevetsa. Ikehu, Alhou no tipau ni pela tipau ithulu pekeu ye, akhe khevetsa zü, awu kimthe tsüvake. Khishilelu vake. Eno aka kumto tipau kapesü Alhou no, pano Jisü Khristo jelo no, ningu tsüvake. Ningu no ile, Ibri toku ajo chighi kini zünkyu ye, pano guthu khamina, te Jisü de venge. Pulapu jire uno, aphiki vechesü akimthe alo, ilo kelo. Paye anyetsü ngo anyetiji pesü ilo moi. Ikemu palikhi paji pesü ilo püzü. Ningu no lhoküta khakulu jimu tse. Ani eno beriye Old Covenant, Old Testament. Ikemu akitheu lo ye Ampeu Jisü Khristo jino, Alhou nu jino, lhoküta ghenguno pano khishilelu ake. Old Testament lo ye, ningu no Leviticus lo achinyemi gakulu ithulu nani ke. Kono timi no khe shiveni keno, tighashiu no thive cheke. Ike, ningu no le achinyemi chighi tso, ajo tachelo no chighi dono ithulu nani ke. Achinyemi chighi tso, tachelo no chighi tso, tachelo no chighi. Kishi ithulu nani ke. Akau lo Old Testament lo ye, kono timi no khe shiveni keno, timi züko lo tighashi hokhi thive chekeu, ajipe live chekeu lo, ishi cheke. Timi khe kelo tsünikelo, agha shinikelo, akhe küzümenikelo, le akhoto shekeu ye, anyetsü kini shighipu. Ne, anyetsü kini shighipu lakhi, akhne ghenguno agha kishi anyetsü tipau khive cheke. Ne, ipu tipau kapesü agha kishi shive cheke. Ikemu, anyetsü lakhiu ye, anyetsü lakhiu ye, timi khe tapcho pupa shou kihi kuve püzü. Anyetsü akiniu ye, timi khe khapsüve keu timi shighi, aghasa lo, aghasa lo, anyetsü akiniu phepuve cheke. Tipau kapesü scapegoat venge. Atughu hekhive keu no goat. Anyetsü akiniu no scapegoat. Akipimi kham, pakipimi kham, pano akhiye kümtsü piveve pu, pithi kiye pithi vo kemu aghasa lo puve cheke. Ike Jisü Khristo ye scapegoat ke. Pakipimi kumkha, pashikipimi kumkha ke. Ikemu ayeghi kümtsü züko lo, pau no akipimiu shive ke, pau no scapegoat shive ke. Old Testament lo aghasa lo anyetsü phepuve cheke toi, Jisü Khristo no ayeghi kümtsü ghenguno akiniu shive püzü, khapsüve keu, ningu kono ti ithulu ani. Ikemu, ningu no New Testament lo, Luke akedo 10 aru 19 lo, tishaye, Ampeu Jisü no pe, eno aka kümtsü pesü tsüla. Kea aka tipau kughuno ti, aka tipau ye, tighashi, tighaksa, eno akhiye kümtsü qo dalpenikeu. Akhiye kümtsü qo dalpenikeu ghenguno, eno aka kümtsü pesü nongu tsüla. Eno keu ghungu lhoksa, keu ghaksa lhoksa nami ghipu, nongu shipsa pe moe pi Luke 10:19 no pa. Kea aka tsikeu kughuno ti, aka tsikeu ye, trample, nyedaqo danikeu, ku nyedaqo danicha, tighaksa, akhiye lhoksa, ayeghi hipau lo akhiye, aghaksau, aküzüghau cheli kümtsü nyedaqo dalpenikeu, aka tipau kapesü tsüla ke. Tighenguno, Kipulimi khunono khalda pu Alhou tsa la kiu angina ithivakeno. Hipau kapasü Saitan kika aküzü kau, amulu kau, timilau, akükümsü vecheono, eno lipikeu vecheono, msaichikeu vecheono, ikichili kakuchou pu kapasü, kota peneke. Ikemu pitelau no inamthana paye, Saitan no, aküzü kau no, akhiye loksau no, nye da kota ovenenke. Tauno, Luke 10:19 lo ningu no tumne. Ninguno Ephesians 6 church la tunungu ye, atsala lhoksa ighi keu lakila, pushile kya? Atsala lhoksa, atsala lhoksa ighi keu lakila, Alhou no chikeu kikai ba kapasü, stand and withstand. Tiba kapasü, murochi lenkeu, puthughankeu, eno lachi lenkeu cho. Kete keu lono lachi lenyete. Alhou tsa ni kichila pi phepüzü Ephesians 6 church lem kida sword of the Spirit. Alhou tsa ye keu, keu lo kemi ketsate. Azta kikhi de shi. Ike atsala lhoksa ighi keu lakila. Akiji ksa, veksa, momu kiu kena, alhoksa tha Saitan lono apiji toi ale utoi ighi keu lakila. Alhou tsa kapasü, puthugho püzü, lachi lepu, nikichi lono, Jisü je lono, tüghaksa, alhoksa, lipikeu, msakeu, ichikeu kakuchou pu nye da kota nike. Piketo sword of the Spirit ye. Azta kikhi tipau ye okichi lono keu peghengu na, Saitan no ithulu akeu ye okichi lono Alhou tsa peghi keu ye, azta kikhi de ithulu nike. Ikemu nono, nono ochipi umtha, nono Alhou tsa mtha na pai, nono ina khoi ngove kela. Nono ina khoi ngove na pai ye. Okichi la, azta kikhi peghi mo wanchi. Ike azta kikhi ka kike, ipeghi mo wa kike, Saitan ye msamo na she. Teuno, ninguno, Alhou no ningu khalu kena no aka chikeu ye, aghaksau, eno tüghami, eno alhoksa, eno aküzü kau peko kümtsü shiu, nye da, kota peneke. Tauno ningu no tipau, amlo la khalde. James 4 aru 7 pe. James 4 aru 7 ke, resist the devil. Saitan murochi lelo. Saitan lachi lelo. Murochi lelo kya. Te pulu shinga. Ningu Saitan lachi lenkeu, ghochi lenkeu, murochi lenkeu, authority aka tipau ye. Alhou no born again, khaluvekelono aka tipau ningu tsüake. Tiuno Alhou no aka tsüakeloye. Noye kaki Saitan ha penike no Alhou vilo aka khunyu buke. Aka ye already otsüake. Ikemu Jisü Khristo jeno Saitan aküzükeu, amlokeu, taptepu, nyedako daptsü okichilono keu Alhou tsa peghikeno tipau veno, Saitan tipau lachilenikeu, murochilenikeu tipau power aka tipau pe source lake. Nono pe ithapa ye pai olauno cheveni pi Alhou tsa no mtsümishei clear cut tipau ingi cho. Ampeu Jisü no mathi bidi lo, tha Saitan no pa ushikeulo kilo kusepkia. Paye Ampeu Jisü ye. Atsa kitabu moi. It is written. Alhou tsalo ti ye pe pa nye. Uthu küthü bike. Saitan no putuko mla pu uve. Tiutoi, Alhou tsa ithakümasa, Alhou tsalo khili ipi bange ithakümasa, eno tipau kikhilo putuko pu, lachile pu, murochilekeulo kila Saitan ye, nilauno, chevenani ke, ti mtsümishei keu ke. Romans sake do chigütso. Arom kulono ishipke. Crush Satan under your feet. Saitan kika tipau ye opukhu kholo nyedal pekibu. To, opukhu kholo nyedal pekibu chaiba takiki ya. Alhou tsalo ptuun. Alhou tsaki künü lashileni, Alhou tsaki künü mureni, eno putuko keuloni usende, Saitan tipau nye dama sake, ko dama sake, tishiaye, Saitan kika tipau ye, opukhu pilo ko dalpe kipu, Alhou no, khalu otsüvekeu lono aka tipau pesü alai. Eno ke all right ke. Hila iningu ne tingyu ya, Old Testament lo, akipulimi kolo aka tipau tsüpe bamo ke. Aka tipau ki Old Testament kipulimi kolo siki ithumla. Ne, tekish pe ithumla de. Ningu Deuteronomy ashe kalo. Shigib dilo. Moshe nibo nau ton no thive. Nibo lono Moshe thive kila Saitan ne kipu Moshe kumo tipau kishike. Ikileti Michael Archangel, kungumi no Saitan vile ishipike, Alhou no olum bene. Kungumi ye attack ki Saitan vile pike tono attack to bimla ke. Aka ipau ye, Old Testament lo kipulimi mu ithumla itsüpe bamu. Kungumi mu tsüpe bamo ke. Ikemu, aka ipau chikyu ye, Calvary cross lono Jisü ne thiveke kauno. Kolono pai kilvekeno. Pa ajino khuvekemi, akipulimi, aku golo, ajino khuvekemi, Jisü jino khuvekemi ke, aka ipau tsü bange tono, kungumi mu tsüpe bamo. Old Testament believers mu tsüpe bamo. Ikemu aka ipau ye, mtsümishei New Testament, New Covenant believers kolo aka ipau tsü bangya. Komu, hile ningu no, Hebrew ke do, la kya de chikip dum ki, kungumi ye, Ningu no ile vetha, vetha mil na tsake. Kungumi ye, panongu ye Alhou hi nikishim ke. Panongu ye ministering spirit. Huku thun kwa ke. Pana ye kuhu thun keu ne ke. Jisü ai kinyu hi ke la. Atwe hi ke la. He, tia kungu no asa pe hi ke. Ikemu, kungumi kim la khotu ye, akipulimi sonju, akipulimi lau, huktu kim lam lanju. Nye titla mu kim, kungumi ye, lokishi, hukutu, kim la na, na kungumi kim la ke tono. Kungumi ye, Ampeu Jisü ye panongu pe bam. Kungumi ve kiveke kushak namu, Jisü ye panongu keuno pele pe bam. Teono ningu ibo, mtsümishei tinyu ye. Aka ipau ye. Pa ajino khuvekemi kitsüpe banke. New Testament, New Covenant, kipulimi kol kitsüpe banke. Ikyu, ningu no tipau laki, iti kitashine. Ningu no dokshok molo. Cholim kono. Munguk chungla king shipu chekela na, alala na baskütsü vepu, aza pungu thivekeu ning to mune ki thulai, Amle me vai. Ningno video tuk tuk ki klo ya, panongu na alala chekela, bas phibila kizim la ki gaben. Ibo panongu lo chimni lono kushon jebel. Panongu tiuna kikin shi thabel. Ai kikin shabel. Ikim akim ngak mushi. Baskütsü ve bu timpungu to timpungu tibe. Teko te. Ai kikin ye shiva nasi. In thava nasi. Ikim authority kikin shi kama. Kizim tiba ikim ye. Panongu ye ve tham ke ve tham la ve gram thai. Ikim, Christmas ti ve keu ye ti ye, kuchou lo ye tiga Satan ke. Ipu, ta Satan vecheo no tishi ighikeu lo kilo, Jisü Khristo no cross lono thivekeu aji. Pano tolvekeu timo shepu topu. Ngeda kota keu kirin shimla vekeu. Timo kümsürani. Alhou no ka kumto tsüpe pa keu ye. Pa jino khuvekim New Testament, New Covenant, Christian kotsüla, ena tipau ye ngeda kota lupeni ono tsüla ke. Ninguno, ile itinju ye, piyaksa ke do chikini, ado chikilo, Satan kapesi khuwa bibiska. Pa ye akipuli miungu chekyu, accuser. Ike tle akipuli mikongu ke ulo kila keu vecheo no Satan ye puthugho mla veka. Jisü Khristo ji. Ne. Alhou no bheri tishi vecheo no puthugho mla ve. Tina lakhi. Akiniu no. Alhou na timi khal vekeu. Testimony akhe shepe vecheo no Satan ye puthugho mla vekeu pepan. Taghono Jisü ji la akika inke. Kono ninguno Jisü ji epi pindino Satan ye pa ye musa ko shibelen ke. Taghono Jisü ji ena pa ji, ena pa tsa, hiba kapesi puthugho pusu. O kake dia, o chibi uke dia. Taghono Jisü Khristo ji la puthugho pu. Aki inshikelo. Satan ye puthugho mla vinen. Aki thi accidentally. Tiu kena jeli papu. Igare nam Ampeu Jisü Khristo ji lono. Aka inkiu. Le puthugho keu lo kila. Satan ye puthugho mla vinen ke. Ike hipu kika. Hipau chipu kapesi akipuli mtsülu ba inke. Ninguno tipau kaptala ne. Ninguno Peter lakhi ado chikin la ashe kashi thulucha kiuye. Peter lakhi ado chikin la. Hipa pa vihuye. Kungumi ki jun shi ke de ai cheke. Peter lakhi ado chikin la kiuno. Alhou kipu king eno Jisü Khristo jina atsa kiviu tipa vecheo no New Covenant la Khristo miko khalu keu kimlai koye. Kugum, Alhou kugum miki hipaqo ithulu ishi ke ticha bana se. Kumu pukete. Kugum koye Jisü ji vecheo no khakulu shikeu tipau puju shikeu kha keu. Pano ngumtha ke. Ekemu kono. Ampeu Jisü no thiveno. Pa jina akhine mko. Pa kipu king vecheo no khalu vekeno. Tipau sitaye. Kugum ki jin shi ke tiche ke pi Alhou tsa ne pe pa ne. Teo no ninguno, ishi Alhou tsa hipau chilve keu ye, Khristo no o khalu veke tsa la no. Akai hipau ye pe so tsa la ke. Chipi hipau pe so tsa la ke. Ikem, thoka kümtsü punu kitheve kit kauno, eno tipa tala ye ithi chemo. Ikemu, asheshi ki, ambela ki shikin shiki. Ipeko kümtsü ithi su ove chinge. Teono, ove ki ula ki lam thana agep nam. Ishi video pa vecheo no Alhou tsa hipau chilve ke teono. O khalu keu lo akau chikeu ye Jisü Khristo khithive keu kika resurrection power tipau chila keu no. Tipau pe thapzü kodan akhine shu. Tipau pe thapzü akhine sa sükshon kela puthuvon lachilei. Eno tipau vecheo no lachilei keu jikmo bu apkhu no kodan ke. Na, apkhu no kodan ke. Eke, Satan ye kile libe de, koda kile ye, apkhu philan ke. Eke tono no, all right, all privileges, authority tipau se bangi hono. Ningu video kithi hipau, ashek chilo ve kilo, ina plan, Alhou tsa hipau, ashek chichulu ki vecheo no. Ye, ningu akikin kimiji pichala. Akighini kemishi hami ye, oli khe no ghi shilve kemishi akeu ghi. Akighini tachita ghi kümtsü khapesu, la, timi gholo pipu, la, nono shilve kemishi akeu ghi khapesu picheni shi. Akighini pikelo la, khipegho, timi kütami kupha vepushi ani keno, pilu keu ye de kumu kuma ye kemu, tachita ghi kümtsü, nono shilve kemishi akeu, nono yedalve kemishi akeu, nono kodalve kemishi akeu, nono puthugholve kemishi akeu. Tipaqo kümtsü pi avena pe ye, Shaitan no po ithulu akeu ye, no ye, aghungu khila achibi umtha pikena. No ye, okka o sipe pa keu no ye umtha pikena. Pa ye, kishi o ithulu vena inke. Te ono Alhou tsaibo, chikulu ve chono. Ingna lo ye. Alhou no, o khalu keu ye, kipu kini kümsa no khale. Ikemu, pa tsala puthughono, pa na katsu keu khapesu, nye da kota na khikeu la kila. Alhou ghenguno, pa jikubu ghenguno, no ye, aigo no, la ye, kila ye, eno, no ye, aghungu khila thu kite, thu kite buzü. Alhou no tokulu tipau pesu nani ke. Te ono, ningu aküsü hipau lono ashiwa veghi. Ningu no papila keu ye. Aküpülümi gholo. Ne, aküpülümi gholo. Thu vekemi. Kila ye vekemi. Asa kishi vekemi khapesu. Kuchou ye sü lono pneumatikos kuan. Le, aghungu no saphe keu, aghungu khila la ye shive kemi pneumatikos kuan ke. Aghungu khila saphe ve kemi, saphe kha kemi. Ikemu, ite atsala ki kito akeu ye. Kuno na aje ye Christian mishive. Ikemu akighini shikelo. Ko phila ngo akeu ghi, o kighini jumla ghi akighini shikemeni. Tipaqo khapesu kote. Kibulimi pegho ye sarkikos kuan ke, sarkikos ago kote. Carnal, ashilami kuchou. Ighono ashi kuchou. Aje ye Christian kemu ashi kuchou keto. Ashi lono kha keu. Aje ye Christian. Ikemu Bible phimo. Akighini shimo. Akukolo kubo shikeu ka. Akipulu khilo thukeu ka. Tepu kea. Sarkikos. Carnal. Aje ye Christian kemu ashi kha kuchou timel. Ike ashi kha kuchou lono kha kemu ko ye, tighamino ado kivi lo awe chinke. Te ono, ni Christian mishive ke ono, nighe aghungu khilo thubzü, ashi ye, eno tomo chimo ye gumtsü ne doko lo po Alhou jaje shinke epi. Hile Alhou tsa chila kemi ko pela deghi, tipo ala shil pene ye, Alhou tsa ibo kabe suni ko kala. Alo plo shaghi ye, next video lo, Sümi Bible, eno Sola Scriptura ipikeu pinke, tishi kümsani alo plo shaghi. Sümno Bible pekeu lo, tomno amlo kümokeu, agha kümokeu sape. Nye khakta pine sa. Ikemu, hi toi shulai ye. Eno hi toi keu no, mla lai ye. Alhou tsa ye, kibangu mono, pe thalnani ke tu tipo, kitum shi tipo, video sangnani. Te ono Alhou no, ningu video akini chulu mo ke tolo, chikulu ni gam tsa khap kuma tsupene, Alhou kibu kini, eno Ampeu Jisü Kristo ki kimye, Alhou ngu kimthe, Alhou kibu jula shika kwa pe chekeu, pana ningu kümtsü sa ke ship spenge, Alhou tsa iba kabaso, ashe ko shulani. Amen.